می‌خوام چند تا کلمه و جملهٔ سخت به خاله جان بگم، تکرار کنه. دوستان هر کسی خندیدن حذف می‌شن. سه، دو، یک. سان فرانسیسکو. سان فرانسیسکو. سانتیاگو برنابئو. سانتیاگو برنابئو. خاله، سه بار تکرار کن، چه ژست زشتی. چه زشتی. چه زشتی. زشتی. سه‌شنبه شو، 63 شو. سه‌شنبه شو، 63 شو. سه‌شنبه شو، 63 شو. شیش سیخ جیگر، سیخ 6000. شیش، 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 شیش جیگر، سیخ 6000. شیش، شیش. چیپس، چسب، سس. سریع پر سر هم. چیپس. چیپس، چسب، سس. چیز. با خاله سه بار. چیپس، چسب، سس، چیز، چو. سمیرا بخون. و برندهٔ ما، برندهٔ 250,000 تومن، آقای اسماعیل کوسانی. بازه چکر.